Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Кӧні эфирде «Азых чоохтазығ» кӧзідіг. Пӱӱн піс чоох апарарбыс хакас тілінеңер. Че хакас тілінеңер, хайзы интернетте тузаланча. Пістің кӧні эфир телефоныбыс 22-25-17. Чоох алызыңар, сығдырадыңар. Пӱӱн пістің аалҷылар: Сергей Майнагашев, Хакасиядағы писательлер пірігізінің араласчызы, поэт, солады Сибдей Том. Изен, Сергей. Изен. Герман Танбаев, Хакасияның чон артизі, культураның саблығ деятелі, композитор, поэт. Изен, Герман Танбаевич. Изен. Паза Ағбанда хакас тіліне кӱресчеткен, курстар апарчатхан ӱгретчі Дарика Казагашева. Изен, Дарика. Пӱӱн сірерні тиктең пеер хығырбадым. Чоох парар пістің наа оңдайға килген соонаң интернет, хайди піс хакас тілін анда тузаланчабыс, анаң тузаланчабыс. Пастағызын сағынчам, Сергей Александрович, сӧс пирерге сірерге, пілчем, сірер интернеттең анағласчатхан арғыстар. Ну, сынап та, я, піди чоохтаза, мин интернетке хынып чоохтаза, хынчам, минің чӱрегім анда. Ноға, ну, минің пар ӧӧн мындағ мотивация, орыстаң чоохтаза, ноға. А мотивациязы мындағ. Піс хайди-да тілні алғыдарға кирек. А пӱӱнгі наа технологиялар, а интернет ол наа технология, ол наа оңдайлар, я. Наа оңдайға хайди хакас тілін киріп аларға. Анда ойдан нимес. Піс чуртап, сӧстеп чааҷын тузында. Чааҷын тузында анда кізі мыны ӱгренілче. Холнаң ручканы пазарға чааҷын, сӧстерні піріктірерге, и тілні оңарарға, и грамматиканы, я. Наа технологиялар килгенде, интернет килгенде, анда ӱгренҷең нимелер хайди кӧп пол парған. Хайди аны андар тартып аларға, хайди сизіндіріп аларға, ол панар тілін піл полар ӱчӱн ӱнетін айғасхан нименің ол пастағы нимезі, анаң ікінҷізі. Ну, хайди даа чайаачы кізі кӱстенче хайди-да позының, хайди-да наа оңдайларны таап аларға, чізе, ну, кӧрімге алза, пар кибелістер, я, чааҷындағы чыл кибелістер. Че пар пӱӱнгі туста, орыстап андағ термин пар, видеопоэзия, я. Кӧзідігліг кибеліс, алай кӧзідігліг чайаачы оңдай. Нимедір ол видеопоэзия, алай ба кӧрҷең кибеліс, алай кӧзідігліг кибеліс, я. Аның оңдайлары пасха, чайаачы оңдайлары пасха. Хайди олар палғалыстылар, хайди, ну, ниме зе, ну, аны пілерге идӧк, анаң ол пайдалысхан интернет. Герман Георгиевич, а сірер че хайди анағлас пастазар интернеттең тузаланып? Сағам туста кирек, сол кирек ниме, пір саринаң, ӧӧн тоғыс кирексіпче аны, значит, хаҷан піс иртірчебіс, че аннаңар, значит, интернет чох мында тоғын полбассың, интернет, телефон пастыра, мин ол да телефон пастыра, сығдыра, че ниме, аны, андар, сағам прайзы олар одыр андағ социальный сетьтерде, хаҷан кирек полза, положение алай андағ пічіктернің алзар, музыканың, пасха нимелернің алзар, сині пас сізің. Піліккеннер, ол прай ниме парча, нандырча, че ӧӧнінде прайзы одыр, прайзы одырбинча, мындағ ниме дее, че кирек полғанын ол харахсынзар че, кӧрзер че, я, мында сағаа ис кирек, анаң нандырып пирче. Ол саринаң ол кирексіністіг ниме, анаң мында сағам пу туста ол чох, ниме че, пірдее ниме маңнанмассың, а ол саринаң уғаа тузалығ ниме. Дарика ӱгретчі, сірер хакас тіліне кӱресче, мында кізілер табылчазар. Че улуғ туста искем, сірер интернет пастыра ӱгредерге харасчазар. Андағ ба? Ну, андағ, я, минің интернетте группа пар, «Изучаем хакасский язык». Анаң хоостыра мин чоннар позыма табысчам, хайди группа чиділчем кізілернің, тіл ӱгренчеткен. Читір сағынчатса, ӱгренчем. А хайди ол иділче, хайди табыларға ол кізілерні? Ну, анаң хоостыра кӧп варианттар парлар. Мин группалар, пістің интернетте контакты пар, анда объявлениелер пай пазылча, кізілер Хайди сағынчазар, піди харахтаң харахха кӧрізіп ӱгретсе бе, алай ба интернет пастыра, пасхазы пар ба, ноо ниме кирек тіпче? Ну, мин піди сағынчам, харах харахха кӧрісчетсе, ол, хайди тирге, иди ӱгредерге чахсы полар, мин сағынчам. А интернет саринаң мин позымның тоғынған материаллар интернетсар сух салчам, анда чоннар аны кӧріп тузаланчалар. Отты ӱгренчелер бе, алай хайди оларны сыныхтабызарға, хайди чоох алып оларға. Оңдай пар ба андағ? Ну, пірее кізілер пос салча ӱгренчелер, материаллар интернетте, ну, табылчалар, консультация пірее, ну, пирчем, піди онлайн хоостарнаң ӱгретчем. Сергей Александрович, синің ол кирек хоостыра ӱгредіг парох ол саринаң? Ну, я, мин сала Дариканаңар киле чоохтап пирем, аның ӱнетін ӱмезі пар, ну, группа тіпчелер, я, хоостар. Ӱмезінің чахсы, мин кӧңніме кірче. Ол хоостар даа полча, я, ағаа сӧстерін пас салча, а кізі хаҷан даа хоосты кӧрче. Хыра полза ла, сидік архын, а хоосты кӧр салза, я, кізі, ну, изображение чӧрче. Ол табах сидік парча. Несколько. Я, ол табах кірче, и сӧстер хоостыра. Вот анзынаң чахсы, и ол хоостар, хоостыра, а хоосты ит поларға килзе, ӱнетін фотошоп, алай программа ит пазарға кирек. Аны киир поларға кирек. Аны сыбыра ол хоостың системазын, оңдайларын ал поларға кирек. Орыс тілінде парғанда сӧс демотиватор тема, оңдайнаң, я. Олар андағ ол технологияны маңат тузаланчалар. Но мин кӱстенгем хайди ит поларға, мин кӱстенгем позымның сайтым ит поларға. Ну, пілдістіг, вот Дарика, я, ол итче, пу прай чон, халых чон, тіпчем, халых чон пірігізінің сайттары, пу сайттары, я. Ол анда кирек, анда оңдайлар пар, ол ӱмелер ит поларға, я. А мин оға сайтха одырыбысхам, минің мотивациям ӱчӱн, минің мотивация полған, сын мотивация, наа технологияны оңдай піл поларға. А интернет ол иң пурнада сайт. Хайда интернет кірчезер, хайда даа сайтха кірчезер. Интернет сайт. Сайт ол иң пастағы кӧрімі интернеттің. Кӧрімге алза, тіл сайттарына кірчезер. Піс Яндекс арада прайзы кірчебіс, анаң хайди информация кірчезер. Мин ӱгреніп алдым сайт идерге интернет хоостыра, кӧрімге, мин ӱр чахырыбысхам, ӱнетін анда кӧзідігліг уроктар, видеоуроктар тіпчелер, я. WordPress-таң хайди сайт ит поларға чарир, анда ӧнетін программа пар. Мин аны кӧр, полған урокты кӧр, хайди, ну, ниме сора, хайдар, хайди, ӱс чарым чылда ӱгренген мин, я. Но 1700 салковайға мин ал полған полғам ол курсты. Евгений Попов, анда хынығ кізі пар, ол прай тимнеп аны. Мин сағынчам, хайди аны ӱгреніп аларға чарир. Пісче чылаймыс, паймыс, позым аның кӧзідігліг уроктар ит поларға синін ит сыххам, и мин ит салғам, пастағы минің кӧзідігліг уроктар полғаннар, хайди чатханнаң ӱгреніп аларға чарир. Вот кӧріңер, чатханнаң, мында чатхан ол же кӧгліг инструмент, я. А чарир пу кізіні ырахха, дистанционно тіпчелер, я. Ырахха кізіні, кӧріңер, кізі Москвада ӱгренче, я, хайди чатханға ӱгреніп аларға чарир ба? Минің опыт полған, ӱгреніп алғам, хайди ӱгреніп алғам. Пірее мин ағаа ызыбысчам аудиоға, мин анда ачу аудионы пас салғам. Аха. Ойнап пирчем, я. Ызыбысчам, ол аны ниме итче, аның позын чатхан полған, и ол кӧглерні ниме ит полып, мағаа пас парған ызып пирче. Мин ағаа киліссе, ӱгреніп алғам, мин хахам ол пісче, ниме, чатхан кӧглерін ӱгреніп алғам, ниме мин сынап хахам, я. Анаң сағын салғам. Кізіні ырахха ӱгредерге чарир. Ну, пілдістіг, хайди даа тірі кізіні піди, піди ӱгретсе, ол аны хаҷан даа, хайди даа интернеттең алыстырып поларзың. Че, оңдайға хорады, ырахха технологияны тузаланарға. И вот аның идіп нимес. Я, Владимир, сынды, пеелдері тиктең не хығырбаан синнең, пілчем, пу киректең айғазып чізе, чииттерні, пасха даа улусты пістің аалларға кӧніктіріп, марығлар иртіріп, фестивальлар иртіріп, кӧп кӱс салылча. Ол кӱс чізе тикке парбас ӱчӱн интернетке ол тоғыс салылча ба, чох па, хайдаң піл полар ба кізілер аны? Мин сағынчам, пу пазох тузалығ ниме, хаҷан син, нимес, сарынҷыларны чиит тӧлмес, алай позыңның сарының, пасха даа сарынның сығарчазың, чонға читірчезің, я. Син аны сабландырчазың, син аны тарыхчазың. Я. А ол саринаң, ниме, хаҷан даа аның качество синің киліс, андағ пӧзік нимес, че истіп аларға, кӧріп аларға, сыныхтап аларға, аны паалап аларға, ол саринаң кӧрігҷі, чииттер ам анзын, ниме, чахсы тузаланчалар, кӧрчелер, сыныхтапчалар, я, пар оңдайлар, киліс, пасха-пасха чолҷа парарға, пасха-пасха аймах жанрларны, че пістің чолыбыс, киліс, парох. Аннаңар, хаҷан син аны читірчезің, сығарчазың, сабландырчазың, син пос чирің худархап, читірчезің уже ол нимелерні. Я, кӱстенчезің, син, чахсы ползын, узы чахсы ползын, я, ол саринаң піс, киліс, пір ле чыл тоғынчабыс чииттерге. Аннаңар, ниме, тоғыс, чол, че, парлар, чидіглер. Ну, таныхтирға кирек, кичее пу «От тірі» фестиваль марығының салтарлары хоостыра тимнеп салғазар «От тірі» альбом, аның кичее чурналына сығарыбызар, аны презентация ирткен. Таныхтирға кирек, піс сірерге сағынчатхан даа полбас, кӧрербіс. Но минің кӧңніме кірген, ну, ниме, сынап та, пу фестивальде ис парды, чиңісче адал парғаннар. Пістің чииттер араласханнар, аның, оларның тустары идӧк кӧрінген анда, пӱӱнгі кӱнде тоғыс, ол тоғыс апарылчатхан чахсы. Оттаң ол «От тірі» альбом хайда кӧріп аларға аны? Интернетке сығарылған, салылған ол чох па? Хайди? Алай пасха сарыннар хайда табарға? А сағам ол нимені тың даа чазыр полбассың, че, хаҷан даа ниме тидірлеп пасталған, видео, фотосъёмка запрещена, тіпчелер, андағ, ол пар андағ ниме, я. Я, андағ, кирексіг, че, ниме, аккредитация, андағ нимелер. Че сағам андағ технологиялар, олох смартфон нимелер, типс, аның сині, качество сині уғаа чахсы, олар олаңай даа камерадаң артых, слушала. Ана ол ниме тың даа чазыр полбассың, прайзы слушала, прайзы кӧрчедім, я. Телефон кирек полза, сығар саларзың. Сыл, сыл, я, ниме, тирес, кӧмес звук тимес, сабағ архив. А видео сарин, аннаңар, хаҷан андағ нимелерні чазырға сағынчатсаң, чазыр полбассың. Олох ниме, піс сығарғабыс финал паза гала-концерт телевидение пастыра, я, ол ниме, піс сағам DVD пастыра сығарыбыс, тирес, ол для домашнего просмотра. Че хайди дее полза, ол саринның пар, тирес, автор правазы, я. Авторларның правазы, сағам ол саринның, ол кирек тик хатырлаҷаңнар, кӧрҷең, ізенҷең, пістің дее чирібіс, пістің дее, ниме, че, чирібісте ол ниме орных пар, ӱлгӱ кирек, хайди дее полза кирек толдырарға, идерге, кізінің тоғызын, ниме, аарлирға, улуғлирға кирек. Ну, пілдістіг, нӧс кирек андағ тоғыс идерге. Кӧзідіг алзам, Людмила Раштаева, наа сарын, хакас тілі сарынны интернетте сығарар хоостыра. Ӧнетін ідӧк презентация итіп, чізе журналына сығарған. Нӧс андағ тоғыс идерге кирек, чарлабызарға, аның сығарарға. Алынҷа чарлабысханға хайди сағынчазың, Сергей? Алынҷа хайди ибізерге, сығарыбызарға интернетке, алай хайди? Я, вот кізі чізе сарын ис поларға сағынча, пос сарын пілген чізе, хакас тілінең. Таап алды, табар ба, оңдай пар ба? Хайда? Сағам, пӱӱнгі туста интернетте кӧгліг, кӧглес сарын кирегін таап аларға читік нимес, чізе, тадар сарыннары анда сынах. Ноға пістің, ну, пір сарыннаң ана айғасчатхан кізілер кӧп нимес, паза ікінҷізі, піс, ну, тадарлар хайди-да мындағ салдар харам арах чон пілдірче. Пу сарыннар, вот, мин сарыннаң нимес, сарыннар, паслар, ам мин чарап, мин интернет, ана чізе. А мин пілдіг сағынчам, пӱӱнгі туста тус алыс парған, аны сизінерге кирек. Чидір, піс илиг частығ кізілербіс, я, піс чуртаабыс, я, вот авторский права, хайди мин пазылдым, мин хайди сен, мин чох чарап, мин интернет пазып партым. Но нимедір ол интернет? Ол килкім прай піліс, ол піліс системазы. Ноға мин позымның пілізімнең харынарға кирексім? Кӧрім килзе, я, минің сарыннарым пірее алып, вот сигізі сарыннар, вот, піди, піди. И позының сайтына киріп, анда-мында ниме тіп, я, таратхан уза пілчем, хайдағ андағ ниме, нимелерні тикке таратчалар, мин реклама алып, чон тӱлебин тізем, за. Тикке сурчалар, ниме тізелер, за. Ол хайхастырма, ол мағат ниме, син кемге-де кирексің, я, синің сарыныңны кӧрерге сағынчалар. И ол сарынны Людмила Александровна ӱр киткен. Ол клипті олар чарап, мына тикке про интернетке чарап, я, чізе постың нимелерін соғызарға, я. Ол матлы манима. Но мин чоохтап ниме килгенде поларҷыхпын. Кӧрімге алза, піс мында чоохтасчабыс, я. Вот, кӧзідігліг каналлар тадарнаң чоғыл. Вот, ютубта кӧрімге алза пар оңдайлар, андағ полған на кізі, вот, кӧрімге алза, пазох пол СМИ теен ниме чи. Я. Хайдағ-да парған. Полған на кізі интернетте позының каналын асчаң оңдай пар. Кӧзідігліг канал. Вещание тіпчелер, я. Ютубта кӧрімге алза, ну, вот, пазох пістің тадар ниме пазох. Хомзынысха чоохтирға кирек, тадарларның аразында пу кӧзідігліг, пос оңдайын ибдер нимес, вот, тастыхтап хайди, пос оңдайынҷа итчеткен кӧзідігліг каналлар чоғыл. Мин аны, ну, реклама итчем, я, позыма, ікінҷі кӧзідігліг уроктар иткен полам, хайди, мин аны тадарларнаң иткен, вот, мында мин тадарларнаң чоохтапчам. Хайди ютубта постың пос оңдайынҷа канал ас поларға. Тиріглерге пасти, я, пурнада почтаға язылып, анаң тиріглер, анаң ютубтың каналында. Мин анда чоохтаан пілдім, мына хайдағ чіли ол ана. Ну, аны зор ахча. Артых пасса, тіріглерге, ниме, чоох парыбысхан хакас тілін ӱгредеріне. А піліс чізе, кӧрінче бе кізінің алғаны? Вот, мин ӱгренче, яғни, сірерге курсха пас салдым, я. Аха. Ам ӱгрет парчазар мин. Хайди мин аның ӱгренерім, читіре. Пілер оңдай, алай хайдағ ла тусха киріп ӱгретчезер? Ну, минің курс пӧртее, прай, хайди, пӧртее ӱгретче. Аха. Аны кӧрерге пос алынҷа кирек. Кем хынча хакас тілін ӱгреніп аларға, ол ӱгреніп алар, аны кирек, идӧк тоғызындағы уроктарға, вот, чӧрерге прай, а, хайдағ полча. Ӱгренмезе, ӱгрен полбас кізі. Ӱгренерге кирек. Кӱстеніп, я, полар. Кӱстеніп, я. Ну, группада піди алза 10 кізі чӧрче. Оларның аразында ӱс кізі, мин сағынчам, ӱгреніп алар. Пасхалары ӱгреніп полбастар. Ну, хайди, мында чоохтанар. Мотивация сынап, да. Кӱстеністері чоғыл алай. Ну. Тыңнап тартылбинчалар. Ну, кем хынча, ол ӱгреніп алар. А піди мындағ общий информация и пілістіг ол хабар, грамматика. Пілістіг. А ол ох туза чізе, хайдағ чирлердең, вот, синің уроктарыңа ӱгренерге кізілер кірчелер? Хайдағ пасха чирдең пар ба, Хакасияда, пасха чирлерде, пасха городтарда? Ну, пӱӱл минзер ікі американец пазын салғаннар. Ол ХГУ-да пістің аспирант Джеффри Преттес. Я, я. Я, и пазы аның ипчізі. Александра Хандерис, вроде хайди-да ады. Вот олар пазын салғаннар, прай чӧргеннер, а амды олар парыбысханнар, мин сағынчам. Или олар мында пар. Ну, олар ӱгренгеннер. Аха, аха. Олар хайди кӧр поларға сағынғаннар. Кӧр полғаннар, мин сағынчам, Америка кізінең килген кізілер тілін, хакас тілін кӧмес ӱгреніп алғаннар. Аха. Олар постары тоже. Сергей Александрович, мында пу Тариқаның хайди курстар апарысханын, сығарысханын кӧргезің бе син? Мин кӧргем, мин алсызыра кӧрчем. Мына, оңдай пар ба, сынап та, іди ӱгреніп алҷаң сізде? Ну, ӱгренерге, мин чоохтап пирем, хакас тілі интернет, вот Тариқаның ӱмезі, группазы, ол иң кӧп хакас тілінің пілерге сағынчаң, иң кӧп пас салған кізілер. Кӧріп алғанда. Мин син анда 1000 чізе кізі азыра, я? 1600. Теге. Кӧрчеткен, я, Тарика. Я, ол уже, хайди чулар, хабарластығ лента вообще, я, и кізі, я, пас салған кізі ол кӧр, Тарика Рахимова тек алсызыра салды, мындай пір кӧр поларға. Но кӧріңер, пазы интернетте пар сӧстік, хакас-орысча онлайн сӧстік, андар кіріп, ӱнетін андағ салар пар, сӧстік.инфо сайт пар, я. И кізі андар кірзе, кӧзідімге алза, тадар сӧстерін, орыс сӧстерін пасса, и, ну, тадар сӧстерін ӱгреніп одырарға же интернетче. Алынҷа сайт кем таңдайтча, кем итче, мин пілбинчем. Ну, сынап пілбинчем. А мында оңдай пар, сӧстік пар. Ол харбас чылчы пар онлайн, оңдай. Ну, Тариканың оңдай пар. Анаң мин ит кӧргем, піди хакаснаң чоохтаң пу кӧзідігліг уроктар чізе, ниме. Ну, ит кӧргем идӧк хакаснаң ӱгренҷең, піди, ну, хайди теге кӧзідімчелең, да, мин пис чыл, читі чыл, ниме пар, урок. Хайди хакаснаң ӱгренерге, ну, тадарның иң базовый нимелері, пасха кізее чоохтап пирерге, тадарнаң ӱгренчезің, хайди ниме пілістіг. Ну, пазы мин таныхтаң узаға сағынчам Инга Людовиковнаң, кем ол, сірер пілчезер, ол Ағбан каналында парған, и аны, я, кӧзідіг, и ол кӧзідіг уроктар пар, интернетте пар ол. Я, и анаң кізілер хайзы тузаланарға итсе, идӧк интернет пастыра таныс поларға чарир, тап сохтылар, я, хайди чоохтанарға, сӧстернің хайди даа нормалары, правилалары парғандыр. Ну, мына алнында таныхтирға кирек улуғ часлығлар. Пістер пілчебіс, хаҷан Венедикт Григорьевич Карпов чізе, я, хакас тіліне ӱгрет, пістің каналҷа апарҷаң. Ол тустаң сығара пӱӱнгі кӱнге іди уроктар апарҷаң чізе. Вот. Алысханы пар ба, алай ба улуғ синге тудынарға кирек? Чох, алысханы пар. Вот, даже ютубтың хайда оңдай пар, технология пар. Кӧзідімге алза, анда азынаң даа чарлап чоохтаза, я, мин апарчам, анда дӱкӱнде пілдіртіп, вот, 7 час иирде киліңер, пас сыңранды, я, мин пастапчам кӧзідіг, вот піс ам хайди кӱн эфир парча, я, сах идӧк апарарға чарир ютубта кӱн трансляция. Кізі пас салған килген, я, и ам чоохтазарға чарир, 10 кізі тике тіл алызып, и интернетте прай кӧзідіг чарир хайди сӧстернең, то есть ӱгренҷең прай оңдай пар. Сурығ, кем ӱгренерге сағынча, кем аны тимде, позының тузын ағаа пирерге сағынча, кем анда андағ ӱгредер. Но анда ютуб, ВКонтакте анда кӱн трансляциялар чоғыл. Піди алғым идеядағы, а ютубта пар. Герман Гаврилович, пу чоохты узаратып, паза хакас тілі, вот, сенің чізе, хакас кізі, интернетте сығып кӧрчезің ме пістің чир-чуртағыбысты? Хайзы синің хада чоох алызарға сағынчатханы хоостыра? Сағам тирес андағ кептелчелер, ана, ӧріністіг, хаҷан хайырсазың тадар пос тілінең, нимес, пас салар, хабарлас салар, ӱндес салар, ол саринаң анда чахсы, че интернеттің кӱзі сизінерге килче кӧріс пасха саринаң. Мында оларны урок чіли иртірзең, кізі хыйа пастыра. А ол хайди син кічіг палаларнаң ойнапчазың, хайди кічіг палаларны ӱгретчезің, кӧзідіг хоостыра, ниме, ойын хоостыра. Ойын хоостыра, ол нимее кізі, ниме, хайча, ана, пір-ікі мындағ, нимес, психология оңдайынаң андағ нимелерні идӧк тузаланарға кирек. Хаҷан син ӱгретпинчезің, ниме тибіс, ойын оңдайынаң піди дее ирт парзаң, че, таныхтап, анзын-мынзын. Анда даа кізінің мизіне ол сии парча. Хаҷан даа син пастапчазың ӱгредерге, мындох ол кізі пасха страницазар айлан парыбысса. Ана мында аның кӱзінең, анзынаң чахсы, хаҷан син полызың кізінің хайиин тартып аларға. Хайиин хайди тартып аларға. Пір-ікі сӧстернең чарир мында, ниме, хайиин тартарға, я. Ӱнет, аны, сиде пістің андағ-мындағ нимелерні сығара тастапча. Анаң чоохтап алча, я. Андағ-мындағ нимелерні сығара тастапча. Мин кӧр полчам. Кем хайир, хайбас, хайдағ реакция поларча, хайдағ, нинҷе кізі андар, ниме, кіргізерче. Я, андағ нимелернең, вот, тузаланза, мин сағынчам, хай-хай артығыраах, нимес, кізіні хайиин тартчазың. Мында піске сурығ кірді, Дамир орыстапча. Пӱӱнгі кӱнде ноға хакас тілін ӱгренерге кирек? Ол конкуренция сыдабинча, паза Хакасияда среда орыс тілліг, аннаңар хакас тілі чідер. Хакас тілін ӱгренерге стимул кирек, че ол пар ба пістің? Паза интернетте хакас тілін ӱгренерге ол мода ба? Мин сағынчам, ол стимул кирек поларға, кем пос, прайзы тадар чон пос тілін пілбеске, ол, мин сағынчам, ниме полар. Пасха чирзер парчатса, пос тілін пілбезе, мин сағынчам, кізіде ол полбас сині. Аның ӱчӱн пос тілін кирек пілерге, ӱгренерге, ол иң улуғ стимул, мин сағынчам. Ну, мин мында вот по аргументах паза тіпчем, кізілерге аргументах сынап та кирек. Пу сурығ полған кізі сурапча. Мин пілем, Андрей, сынап та тарих пуртаҷых тіпче. Хайдар даа парза, пурнада сурапчалар: а син кемзің? Син позың, я, ну, минің адым андағ. А ікінҷі сурығ хаҷан даа парча: син хайдаңзың? Национальный син. И мында, я, мин тадарзың. А пірее ниме чоохтап пир, аны таллап полысчалар зе. Пістің культурабыс, я, пістің читкенҷібіс. Ам піс ещё надо даа аймах пасха тіллер, я, ам ноға піс позыбыстың тілібісті ӱгретіп саларға кирек, анаң ол ӱлӱк тілні хайди-да чайхандырарға кирек, тіл поларға, я. Пістің тадарлар пар, ӱгретчелер, а тіл хаҷан даа чітпес, ноға уже ӱгредіп пар, анзы-мынзы пар, а мин сағынчам, пістің тілге. Вот піс кӧргеннең хас, Худай пілген, я, аны пасха даа чоннар, я, піс пӱӱнгі туста чоохтапчабыс, ноға піс ол тілібісті ӱгретіп, чоохтирға кирек. Ноға піс аны айғазарға кирек. Ол пастағызы, ікінҷізі. Тадар тілі хоостыра, тадар чон ікі тілліг цивилизациялығ кізі. Тюрк цивилизациязы паза славяннар цивилизациязы килкімнең алза чізе. Ноға піс пір цивилизацияны тастыбызарға кирек, ол пілістіг ниме чізе. Пістің алтайлар хыринда чуртапчалар, тыва чон, я, саха чон чуртапчалар. Анаң улуғ монгол тілі, мин тимненчем, пу Орта Азиядағы тюрктер, паза турктар, анаң чізе. Монгол тіліге тадар синтаксис тілі пастыра, монгол кізі тадар нимес кізі, табырах ӱгренді, хыдат тілінең хыринда. Хайда. Герман Гаврилович, сірерге удаа пасха-пасха чирлерзер чӧрерге килісче, кӧзідерге пістің чонның культуразын, оңдайын, сындарын, сарыннар, марығларда араласчазар. Мында пу сурығға хайди нандырығ пирерзер? Ну, мында мин чарасчам, ол саринаң син хайди даа полза, пос культуразын, тілін пілерге кирексің. Ам мында таласчаң ниме чох, ол саринаң глобализация парча, а глобализация килче, прай саринаң килче. Культура, экономика, промышленность, чир, ағаа ирін, прай чирде ол ниме. Аннаңар сағам чииттер ол саринаң сағынча, чиктестең алза, улуғ нимес Азия, ниме, хазналарының чіли. Чон ол пос оңдайнаң чуртапча. Пасха чирлерде чіли. Чонға ол глобализация теен чарыны даа кирек чоғыл чіли. Аны чалбар ниме итчелер, син позыңның культураң, позыңның тілің, позыңның, ниме чіли, лӧкелерің, халған нимелерің син алып парчазың. Оңдайнаң чуртас кӧрерзің чіли. А хаҷан син кӧрчезің, я, чииттер, анда даа андағ таа парлар, кем санапча чіли, мының оңдайы килбес, андағ, ну, килбес, ол гамбургер нимелер, американецтер, пасха, джинс, я, нимелер, я, Азияда чох полған. А сағам даа чииттер джинс тіп чӧрчелер. Ол саптыр, ол ӱлгӱ, мода чіли. Идӧк полып, ниме дее полза, чиит, олар идӧк чуртапчалар чіли. Санапчалар, саназына олар, оларның оңдайлары. Че оларның, кізі хайбинча оларға. Я, пастыра олар тың, ниме чіли, килбес, парлар, олар позының позын иди санапчалар. А че сынында пасха чон кӧрзе чіли, ол синің, пар ба синің тамырың, пар ба оңдайың. Анда даа синің улуғ чоохтазың. А хайди син, ниме чіли, постың ниме дее пілбинчезің, пос оңдайнаң тудынминчазың, ачырғастығ, улуғлас чох. Улуғлас чох полар. Ам хатап ох, улуғ, Дамир. Сурығ улуғ ла. Ноға ӱгренерге кирек? Уйатла ӱчӱн ме? Мағаа Хакасияда орыс таа тілі чахсы. Кем мағаа харығ полча? Мағаа выгодно англи тіліне ӱгренерге. Кирек полза, китай тілін ӱгреніп алам. Но ӱгрензін, кем харығ полча? Я, ӱгрензін, кем харығ полча? Ӱгренерге хынминча, ӱгренмезін, кем харығ полча? Я, мин мында ӱгренерге сағынчам. А ӱгренмезін. Я. Печаль пір дее чох. Ол саринаң, Дамир, сағам ол вот, аны полған чіткерек пе, сағам? Киргізген хайзы нимес, Андрей Березин ол, я, я. Кирек чох ол, ахча кирек чох. Хорат чіл стихе. ол, сағынчам, ол уғаа аннаң нимес, сыххан нимес. Алғыс ползын, піске сурығ пирчелер. Изеннер, исчебіс сірерні. Изеннер. Сірернің мында программа, хакас тілін ӱгретчең программаны алып чыхтазар. Ол программаны алып, тузаланарға чарир ба? Ол аны мында чарир ба? Алғыс ползын. Ікінҷі сурығ. Ол социальный сетьте хакас буквалары чоғыл. Мин кӧрчем, Сергей Миннегашев анаң айғасча. Хайди анаң алып аларҷых? Алғыс ползын, пілдібіс, паза ағаа, тілег сірерге сурығ. Сурығ. Вот сірер апарчатхан ниме, интернет пастыра чізе. Палаларны ӱгредерге чарир ба тіпчелер. Сурапчам. Ну, палаларны ӱгредерге чарир, мин ӱгретчем палаларны, піди индивидуальный чоохтаза, ну, минің палалар 18 частаң сығара. Хығыр пілчетселер, мин оларны ӱгредіп алам. Аха, чарир. Сергей. Пу хакас таңмаларынаң хоостыра. Я. Хакас таңмаларын алза, пӱӱнгі туста пістің хазна тоғынҷылары, ну, хазна, пу ниме, редакцияда, кӧрімге алза, тузаланчалар, я, издательствода, газетада пістің. Че, ну, ниме чоохтирға кирек, олар тузаланчалар пу, ну, кӧрімге алза, пу Word-та алза, я, анда текст хакаснаң, аны ит поларға чарир. А минің анда видеоурок пар, хайди Word-те хакас тілінең таңма сығарарға. Аха. Мин анда ссылкалығ ниме пирем, хайди пісте ВКонтакте мині табыңар, Сергей Миннегашев, анаң сірерге ссылка пирем анда. Ікінҷі сурығ, клавиатурный шрифт, орыстап чоохтаза, ол программа синең нимес, а клавиатурадаң. Піс же прай кириллицанаң, я, алай латиницадаң, я, орта чоохтаза. Хакас тіліне кир поларға чарир, че, ниме, анда сала сидік, сидік нимелер пар мағаа. Пістің хазна синінде, республика синінде чоохтап сурылды, пірдеезі айлығыс пар. Пар. Мин... А вот исчем сірерні, изеннер. Мин неге пазынчам? Постың тілін чахсы пілерге кирек полча тігі. А полған полза, тоғысха алып чыған ползалар, постың тілін пілбин чыххан кізіні. Вот ол дин закон сығарғаннар, не все уже постың. Хаборты, хаборты, мин чарасчам, сірерні сағынчам. Сірер арғыстарыбыс идӧк чарасчатхан поларзар. Мында пір нимені тӱзіп, піске чарир ба, постың ӧткіріңер. Хакас тілінче піс, ну, мин, пасхалар нарса хомзындыр, хомзындыр, ізім, ізім, піди тӱзіле. Вот хазна тіліне тадар тілін сыйых папман піс. Пірдее талазығ чоғыл, сынап та, я. Че пеер тустаң, ну, кӧрерлер, чуртаснаң сынанҷазы. Пістің республикада пірдеезі пирбес тадар тілі ӱчӱн, кӧбізі учреждениелерде хоза чібирген ноға, ну, пирбестер, депутаттар итпестер. Тадар тілін кӧзітпестер. Пар ікінҷі оңдай. Піске позыбысха хайди-да позыбыстаңар сағынарға кирек, я. Кемге-де чӧленмин. А піс кӧнік пар, піс чӧленерге сығара. Піс пурнада сыбыра чӧленчебіс хазнаға. Хазна піске полыс пирзін, а хайди хазна чох ӱгреніп алар позыбыс хазна. Пір саринаң хазнаның нинҷе оңдайы пар, ол полысча. Таныхча кирек, а? Я, вот, мин... Тастабинча. Ол мин ары чох чоғыл. Че полысча кемге, кем итче, итпес кізіге хазна полысча. Я, вот. Ну, читір чоохтапчам, кӧнік. Хакас тілінче. И парызында піске полысча, палыпча, пірдеезі ниме ит полбинча кӧніктерге тадар тіліне. Ол им ӱні піс аны итпинчебіс, кӧбізі итпинче. Исчем сірерні, изеннер. Ай, изеннер, композиторлар. Таныс, таныс. Ноға тадар тілін ӱгренерге кирек? Мин ол, мин дее кӧрген передача, сірер чоохтадыңар, ноға тадар тілі кирек, кирек. Аннаңар кізілер пасчалар, ол тадар тілі кирек чоғыл. Піс хазна тілінең, может, английский тіл кирек, или ам тілі, хазах тілі кирек. Аны читіре пӧгінінде чонға кӧзіт пирерге кирек, ноға кирек тадар тілі. Ол аны маңат піліп алып, улуғ передача парар кирек. Тоғай динне тадар тілі кирек. Аны хоостар кӧп чыдарыстан полған кирек. Кирек ол кибір хоостар. Но мин хайди пілдім. Маңат чыхса, кӱстіг полған. А піди ле просто тадар тілі кирек ле чоохтаза. Пістің чииттернің дее ӱгренер хызмат. Но мин хайди пілдім, алғыс ползын. Хайди пілдім, аргументация кирек. Я, ол ниме, аргументация, саны кирек, я, кізілер пілдір, ноға пасхазын піди, ікінҷізін, я, Я. Ну, анда даа піди чоохтазып алалар, сынап чоохтаза. Кем тадар тілін піди чӱрексіпче, сынап чӱрексіпче, я. Ахча ӱчӱн нимес. А хайди-да, пілбинчем, ниме ӱчӱн, но мин аның ӱчӱн чӱрексіпчем, мин аннаңар интернетха позым ӱгреніп алғам, тадар сайттар идерге. Аха, мағаа пірдеезі ахча тӧлебинче, хайди-да хазна тӧлебинче, мин прай позым ахчам, я, ӱгреніп алғам ниме идерге. Мин пірдеезі тип тӧлебинче, позым, позым ӱчӱн, я. Ӱгреніп алғаннар интернет технологияны тузаланарға, ікінҷізі ӱгреніп алзабыс, ютуб пастыра пу нимелерні суткалар ибіре кӱн хара чоохтазарға чарир, нинҷе дее чоохтазарға. Че ӱгреніп алар позыбыс пурнада тузаланарға наа технологияларны, телевизорны, піс ам кӧні пу нимені піс мындағ чоғыл хомзынысха. А вот ютубта полғабыс, піс ам пірдең пірге ол, я, чоохтазып, я, піди, я. Пасхалары кӧрчеткен, исчеткен, анда хонтузиктер паза чыхтар, чатап пар чоғыл ниме, я. Я, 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 я. И піс прай ӱс салчабыс. Серьёзно. Ӱгреніп алар. Изеннер, исчем сірерні. Минің мында сурығ. Айса тоғызынҷы класстағы школада пар ниме дее. А ӱгренгеннер хазна чыхтазарға. Апам кірчем, чыхтаза. Олар просто кіргеннер, ӱс чӱгӱрдең алып аларға тоғыс кирек, пастап. Мин ис чӧрдең кирче пастап чӧрдім. Мин пастарымнаң палаларны, олар просто ӱгреткен кирек. Пу министр не знает, куда. Хайда пістің, хайда Но пілдістіг, мында ол киректеңер чоохтазарға, сынап таа, ӱр парыбызар, пістің ӱнетін передачада айтсабыс, нинҷе ағыл передачада пол пари, кӧрзек. Тоозылбас. Сынап таа хайдағ-да кӧзідім кирек. Мына педитлерге кирек, педилзе, аның ниме, ӱзі-пазы сыхча, мӱн сыхча. Пазох Алексей Ағбаннаң орыстапча, сиддей томға сурығ. Нинҷе турча сірернің интернет услугаларың, сірерні интернетте хайди таап аларға? Ідӧк чатханға ӱгретчеңер бе? Ну, чатханға, интернетке кірерге кирек. А чатханға алғым ниме, интернет хоостыра кірминчем, аны кӧріп аларға чарир тикке, мині таап аларға чарир кӧрімге алза ВКонтакте, я Сергей Майнагашев, алай ба Фейсбукта сиддей том таап аларға чарир, Одноклассники да таап аларға чарир сиддей том. Аның хоостыра мин Ютуб сап пирчем. Ютубтаң чоохтазым, сип инвеб, минің анда латиницанаң ниме кирек пар. Таап аларға чарир. Индік тикке минің кӧзідіг уроктар чатханнаң прай кӧріп аларға чарир. Интернетте, Ютубтаң хайди тузаланарға, че тадар тілінең. Идӧк анда таап аларға чарир. Кӧзідіг уроктар прай. Кирек полза, прай кӧні палғалыстығ оңдайнаң, анда кӧні трансляциялар оңдай пар, чоохтазарға чарир. Че ӱгрен аларға кирек полар Ютубтаң тузаланарға, постың аккаунт алып аларға кирек, ниме пастағызын. Интернетте проблема чоғыл. Мында мин таныхтирға сағынчам паза пір нимені. Улуғ Дамир, хайзы тіпче, мағаа кирек чоғыл, орыс тілінең мағаа даа чахсы, пасха тіллерді ӱгренерге. Че, Герман Георгиевич, ол кізі чізе, хакас сарыннарын иссе, хынчаң полар ол, ағаа? Чӱрек тартылчаң полар ба, чох па? Ноо ниме тыңнапчаң полар ба ол? А пістің андағ сіліг сарыннар кӧп. Сарынның кізі ол тимес, саны пасха чонның оңдай, я, чонның тілі хайди сарналча, я, хайди парылча. Аннаңар хайзы даа чонның позының кӧй пар, я, андағ ӱні пар сарынның. Ол саринаң мин сағынчам, хайдағ сидік тее полбаза, син ол нимені синінде тударға кирексің, алай кибірлеп тударға кирексің, алай пӱӱнгі кӱнге читіре нимес, тоғынып, нимес, синін ӧскірерге кирексің. Орыстар даа пӱӱнгі кӱнде, пасха даа тілліг кізілер чізе, мында чуртап чатхан. Пілчелер, пу сарыннарны пілерге кирек. Хайди дее полза, син Москвада ползаң чізе, сурарлар ниме, я, Руслан Ивакин, кӧзідімге. Ол піліп, син хайдағ, хайдағ. Ага. Син тіпчеде, ол Хакасияда. Аннаңар Хакасия палғалыстығ кӧглерінең, хоостарынаң, аннаңар ол сарынны алған, аның сыхпарысханын. Я. Пілчезің. Изеннер, исчем сірерні. Алло. Изеннер, изеннер. А нинҷе чыл ит парды Саян Атаевтың экология институтын чапхынып, а правительствоға нинҷе сурығны, ну, чапарны, чтобы ол институтта и аның кафедрала халған. Мин сағынчам, если тіл сурығына даа кӧрчелер, правительствонаң хада прай идерге кирек чи. Алай оларға анзы кирек чоғыл ба, чтоб сылтада піліс халған. Ну, пілдістіг, пу сурығны пӱӱн мында піс прайзына чарыда чоохтап полбас, но таныхтирға кирек. Мин сағынчам, орта сурығ. Орта сурығ, я, но піс ниме кирексіс, я, ол чииттерге сайтын, хынмалирын, ниме, чӧлдирге, оларның андағ оңдайлары ползынча, пістің, все-таки, хазна тілліг пістің, нимес, ікі хазна тілліг, я, хазна тілліг. Аннаңар ол нимелерні піс хавазып, ниме, чылдырарға кирексібіс. А мында піс хайди, ниме, пос алып, соғады турбапс. Я, турбапс. Сағынмасха, мин сағынчам, мин сағынчам, пу чоохты зордаңыз. Изеннер, исчем сірерні. Минің мындағ сурығ. Вот там чё-то передача кӧрдім, да? Что-то говорит. Тадар тілінең чоохтаза. А те вот тадар кӧрмеҷек. Ам кӧрме, мин кӧрдім, кӱсчем. Нинҷе часты кӱсчем, 9 часты. А то 9 часты кӱсчем, да. Тадар чон кӧрген 9 часты, а хватит там вообще. Я. А это тоғыс. Мин случайно на доске, на тоғын, мин тоғын Аха. на передаче. А она, например, как будто тадар передача протечёт. Но неудобное Мында алғыс ползын, пілдістіг. Сынап та, мында пістің пыробыс нимес, пістің дее ӱлгӱдегілернің пыролары нимес, ол иділче Москвадаң пастыра. Хайди тіпчелер, сетка вещания, прай чирде андағ, национальный республикаларда ниме салғаннар. Сынап чоохтаза, пу проблема нимес. Андағ прай чирде нимес. Вот, кӧріңер. Анда прай, тимес, пістің тудылча, піс хайди кирексіпчебіс, ноға, вот, чон орта сурча. Ноға прайм-таймда пістің передача даа чоғыл чізе. Ол сағын, я, ахча тоғынчалар, аннаңар федераллар ол нимені пирбинчелер, прайм-тайм. Че, кӧмес андар чылдырызар пар. Мин сағынчам, ол орта кӧдірзе кӧмес. Мин мында проблема кӧрбинчем. Сынап чоохтаза, ноға кӧрбинчем проблеманы. Интернет кӧрімні алза, вот, ГТК-ның позының сайты пар, я. Пу кӧзідігні интернетке сығар салза, ноо даа туста, хараа-кӱнӧрте кӧр поларға чарир. Хаб орта. Чыл ирт парды. Хаб орта. Пазох мин сизінчем, пістің тадар чоны ӱгреніңер наа технологияларға, чоохтапчам, ӱгреніңер, алғыс ползын, піске халғыда. Исчем сірерні, изеннер. Піс мында, неме, интернет ӱчӱн, неме, сурығ полбадым. Пістің ӱгренерге чарабас тіпче, а культураны пістің тадар чонның прай пілерге, ноға. Улуғ пістің тадар чон чіли, а чииттер пілбинче и пілерге хынминча, ноға. Олар пазох аны тапчалар, что, неме, олар ӱзінҷі сорттаң полза, мында Хакасияда. А чтобы оларның андағ сознание полған, оларға кічігдең сығара надо пастарына кирек, что, неме, олар прай тиңнер. Постың чирінде тиңнең тиңнер, прайзының хада. Неме, и чтобы пастағы чон оларға кӧзіткеннер, арада ізенчелер пу чон, пу чоннаң чӧрче, чӧрмин чӧрче. Ол нимені кічігдең сығара прай тадар палаларға кӧзіт кирек. Че и чӧрді, чтобы ол пірдее чӧрді. И анда даа ол уже тадар тілін ӱгренерге уйаттар. Вот пу Дамир, пір уже кічігдең сығара уже чииттерде. Уже тадар тілін ӱгреніп сағынча, аны палза, анда уже кічігдең сығара идӧк пис полған. Я, я. Вот піс уже тикрарда сағынча. А, неме, Англия тілі, Китай тілі ӱгренерге тартча. А кічігдең сығара піс анда, неме, палалар даа кӧрчезің, и позыбыс, культурабыс ӱр парча. Анда даа пірдеңе тоже ӱгренерге. Алғыс ползын, пілдістіг. Сынап та, кӧріңер, хайди тіпчелер, ноға тадар тілін ӱгренерге кирек чізе. Пазы мына нандырии пар. Кічігдең сығара ӱгредерге, ханға сиит чізе, чтобы ол морсынған тілін. Аның аразында мин сағынчам, мин сағынчам, нимес, Англия тілін ӱгренерге, а ол чон полза. Ол чонның оңдайы, хайди олар поғдархапчалар пос чирін, пос тілін, хайди олар ол хазнаны ӧскіргеннер, империя, Россия, ол прай телекейні холға киргеннер. Япония ідӧк андағ илбек чізе, ниме, тимес. Орыстар илбек чон чізе. Илбек чон, олар кӧні одна шестая, тимес, телекейнің холда тутчалар чізе. Аннаңар, хаҷан кізі поғдархапча, пос чонының тархынын, я, пілчетсе, кӧглерін пілчетсе, пос чонының оңдайын пілчетсе, ідӧк поғдархап ал парарға кирек. Анда даа син позыңның тілін, ниме, ӱгренезің, пілезің, и пірдее чабыра пастырбин чӧрезің чізе. А хаҷан син пасха тілні ӱгренчезің, син пастырчазың. Син пос тілні улуғлабинчазың, пос чонны улуғлабинчазың. Син пасха чонға пазырчазың. Хайди пасха Худайға аразыпчазың. Олох кирексінең, хаҷан тіпчебіс, китайлар хайдағ хыйға чон. Улуғлирға кирек андағ чоннарны. Че посты иди чабыра пастырарға, пасха тіллерін ӱгреніп, анда даа син, ниме, молекула чіли, син тарап парчазың. Чон ӱчӱн парча. Мында, хаҷан тіпчезің андағ киректерні, Англия тілін син пілерге кирексің, хайдағ илбек чон аны, хайдағ аның кӱзі, хайди ол пу телекейні холда тутча, Американың пастыҷыны, прайзы Англия тілінең тузаланча. Чоннар аразында син дее аннаң тузаланча. А син позыңның чиріңнең, ниме, чоныңнаң, ӱлгӱлеріңнең поғдархирға кирексің. Идӧк, я, апар, Ниме, аннаң пастирға кирексің. Аннаң пастирға, я, оларны улуғлазың, позыңны улуғлизың. Алғыс ползын. Исчем сірерні, изеннер. Просто я. Мында ол, пістің тема хайдағ, хакас тілі интернетте, я. Ниме? Школада, палаза, полса. Ниме, ну, сағам прай хакастар полған. Садикке, школа парған, всё, палаза, полса. Алғыс ползын. Достар, табында, кӧрерзер, орта таныхтапчалар. Интернетте не ползын, прай хулип чӧрген зе, хакас тілінең нимес. Ну, пістің тема хакас тілі, ол, наверное, алғым тема. Я. Аны чоохтаза, ол піс алып алар интернетте, я, я. Сағам пиди, ол нимес, че толдыразын піс. Кӧрімге алза, ам піс полған на кізі чоохтанарға сағынчабыс, ам пеер сығдырчалар, кізілер постарының сағызын читірерге сағынчалар. Прай пу нимені пӱӱнгі туста прай на читіріп аларға чарир интернет пастыра, кӧрімге алза. Вот полған на кізі, я, полған на кізі пазох чоохтапчаң, хайдағ тіпчең, позының телевидениезін ас поларға чарир чоохтапчаң пазох. Пеер хайбас ГТРК, ол, мына, ол ирт парған век. Ага. Всё. Пӱӱнгі туста наа оңдайлар, интернет. Хачызар, ну, Герман Галанович позының каналын азып, хынза сыразынар, тарих аз, оңдайлар пар. Чоохтазалар интернет хоостыра. Мында хайдағ за пістің, піске сығдырчалар, тус читпинче, я, піс оттаң сығдыр, піске тус пиргинчелер, чоохтазалар. Читіре чоохтазалар. Читіре чоох, интернетте чоохтазалар. Толдыра чоохтазалар. Че, аға ӱгрен аларға кирек. Ӱгрен аларға посты, ниме ӱгрен аларға, тадар андағ сығарға ӱгренерлер посты пурнада. Аны хоптанзыптыр, аны хырзыптыр, алай хайди полыстыр. Че ӱгрен аларға наа технологияларны. Сергей Александрович, ну мында, кӧрерзер, сурапчалар кізілер. Хайди. Вот ана хайди. Кӧрерзер, ол минутын тадар тілінең ютубта хайди аны идерге. Табыңар, мин дее кӧрдім, интернетте и прай пар анда. Хайди, прай пар. Хайди микрофон аларға, хайди камера, алай камера чох, алай фотоаппараттаң, я, хайди пар, прай пар анда. Пілістіг. Тірек, сен чарыс чидер бала. Ну, не, чарыс чидер, интернет хоостыра ӱгренерге чарир, пос тілін, пасха даа тілін чарир. Ну, иң ахчан пос тілін. Кӧбізін пасчалар орыс тілін. Тадар тілін паспинчалар. А тур ідӧк ӱгредерге кирек сағынчам. Мына піске тадар пасха пар чағын. Изеннер, истіп чӧрчем. Алло, алло, здравствуйте. Изеннер. Очень хотелось бы узнать, это звонит вам учительница из деревни, преподаватель музыки. Когда же, наконец, будут созданы диски с хорошими фонограммами? Хакасские песни для младшего возраста, для среднего возраста и для старших детей. Мы вот просто очень ждём, будем очень благодарны. Ал пілістіг, алғыс ползын, Герман Галанович, сірерге. Мында мин сағынчам, хайзы даа композитор, сарынҷы, я, ол сарынның, ниме, фонограммаларын тимнепче, олар тимнестірче, тимес, орыс, ниме, эстрадазын, я, караоке нимелер, хаҷан муңнар, я, пастап чӧрчелер, прай сығарып салчалар. Мында кӧмес пістің, вот, таныхтааннар, Шимирсер, нимесер. Я, мин ахча тӧлеем, хайдағ синде ол тӧлелче, таныхтап пирерге. Піс аал синінде, алай аймах синінде сығарчабыс. 1000, 2000 тӧлепчебіс, я, фонограмма ӱчӱн, аха, сарынның. Что син полған чахсы иді. Республика синде сығарыбыссаң, танытыпчаң, пір 10 000 син пір фонограмманы, я, ӱчӱн, я, салған. Я, я. Хаҷан Россия чоннары полды синге сығарчатсаң. Синің, ол оннар чағында кірбес. Аннаңар кізі пиргенҷе, пасха чоннар, хазналар, пірер 1000 доллар сығарчалар, 1500 доллар, 2000 доллар пирчелер, чтобы фонограмманы пазып аларға. Аннаңар мында мин сағынчам, ол тоғысты апарарға кирек, нимес культура министерствозы пӱӱнгі кӱнде хабас, че ол тоғысты хада прай сығарарға кирек. Сӧс. Чтобы ол кирек тее чахсы идіп, ниме, олай пас салза, аның кізілер ниме салбинча чи. А чииттерде ниме салбастар чи. Шайда, анда, да, піс сығарыбыс хаҷан. Піс пірге, я, хазын, ниме, кирексіп, а ол кирек, мында чон сурча, аны идерге кирек. Харамнанмазыннар, ахча салзыннар, анда даа піс ол ниме сығарыбыс. А хаҷан кізі позының ахчазын салча. 1000 доллар, пӱӱнгі кӱнде 56, 55 муң. Піди ле читпинче, я. А ол ахчаны, ол аны тап полбассың, а 1,5, 100-ке сығарарзың. А ағаа хоза кирек костюм нимелер, мында ол кирек, нимес, кӧдірерге кирек, ол киректі чонға сығарарға кирек. Піс сағам, отырып, ниме, сайт сығарыбысхабыс, нинҷе піс сығарчабыс, сӧстерні пазыпчабыс отырып сайтта, я. Анаң минусовканы сығарчабыс. Мағаа, ниме, ол сайын аар нимес, мин анзынаң тоғынчам, анда минусовка и сӧстер. Алыңар, кіріңер, сарнаңар. Че хаҷан наа сарын полза, ол анда раскруткаға парча, я, раскруткаға парча, анда даа ол ахчаны нандырып аларға кирек. А ол нандырып алған оңдай, ол пазох ойыннаң сығар. Алғыс ползын. Алғыс ползын. Сӧс сірерні, изеннер. Андрей Самосяков. Я. Пірдее пілбедім. Просто час. Паза правилаға сурығ. Интернетте тоғынып, сірерзер сығарға, сірерні табарға, чоох алызарға ахча кирек пе? Аслы чон харин ахчазына. Ам ахчазына кирек. Интернетке сығарға, кӱніне мындағ тоғынарға чӧллер алғыс полза, 500-600 салковай зе кӧрге кирек интернетке, пазох чіли кирек чоғыл. Ну, компьютер кирек. Сірернің алысчатхан хозыра тике пар, я? Тике. Анзынаң кӧстік интернет, ниме, хайда даа ползаң, хайдағ-да, ниме, чирнің пулуңында полбазың, син сыхханҷа, ибдегі чілеп чоохтасчаң сӧмнең. Пістің ам тузыбыс чағда полды тоғынарға. Аннаңар даа ниме хайди даа пу сурығны піріктіріп, хайдағ-да ӧӧн сурығ сығар, аны пӧк саларға кирекпіс. Синің сағызың, Сергей. Но минің пір ӧӧн сағыс пу тема хоостыра. Ӱгрен алғаннар, чайаачы кізілер, ол чайаачы кізілер постың каналын, кӧзідіг каналын азып, ит полғаннар постың СМИ теен ниме ӱзін. ГТРК мен позорчым, ол чибіргі век. Мына тус, ол пӱӱн вот полған кізі позының канал азып ит полар. Ит полғаннар алғаннар. Тадар кізі, тадар тілінең, пістің ам тӱрк кізінің тӱрк канал полған полза, я. Піс удур-тӧдір кірезібіс, чоохтазып, илееде чоохтазыбыс, а мында піди тығылыспас чоохтазып, ирелмес чоохтазып. Интернетте алғым оңдай тус толдыра. Кізі харығ полбинча. Кізі харығ полбинча, и цензура чоғыл. Ну, ниме ханда. Дәлеге, син ниме чоохтирҷыхсың? А, интернет пастыра. Я. Ну, интернет пастыра, ӱгренерге. Мында чарапча позыңа реклама даа идерге. Хайда сині таппарға, хайди айланарға сірер алда. Мин Дарика Казагашева, минің группа ВКонтакте «Изучаем хакасский язык», чарир пазыларға, ай, администратор, пілмеймін, табыларға. Андай чох, даже чарир. Пілсең. Георгий Гаврилович, сірер хайдазар? Мин кӧп чирде сыххам, ам уғаа кӧп нимелер чіли. А мин Одноклассникта, ВКонтакте, Фейсбукта, Mail.ru-да, лицензия полза, вообще анда сығарам. А піди мин санапчам, пістің саам отыр сайт пар, орта сығарарға, онлайн-вещание сығарарға, хаҷан сӧс ӱгредіг парчатса. Кізі мындох аны хыйаллай санапча. Пазох школада ӱгреткеннер, анда ӱгреткеннер, мында пазох ӱгредерге чіли. Аннаңар мында сӧстердең ойнирға кирек, пасхалай. А хаҷан кізі ойнапча, ол хабасча. Изеннер, исчем сірерні. Исчем сірерні. Вот, пожалуйста, сӱреше. Мин пӱӱн сірерні хығырып, сағынғам ӧӧн чоохты, хайди Сергей Александрович тіпче, ӱгрен полалар. Тіл алызалар. Ноға даа, пӱӱнгі кӱнде газета пар, пістің хакас тілі. Сайты пар ох, ана. Радио, телевидение пар. Аннаңар даа пістің дее кӧзідігде газетаның статьяларын чарир табыларға. Исчем сірерні, изеннер. Пастағы суриим Альбертха, ой, Андрейха, аха, а ікінҷі суриим Герман Танбаевха. Андрей, Ирина Кибиекова. Исчем, Ирина Павловна. Андрей, пу передачаны пасчазар ба сірер? Аны интернетке сығарарзар ба? Мин сығарам интернетке. Алғыс ползын, Сергей Александрович, аны пасча, сығарам тіпче. Я. Мин сығарам аны позымның камерамнаң. Ну, паза, А ГТРК пілбинчем. А пістің эфир ирт парды, кӱн эфир парыбызар, аннаңар даа ізеніс сағаа. Аман, хайда кӧрерлер, Сергей? Ну, сенің сайттарыңарда сығар ох ол? Сығар, сығар, я, ол сығар. Че, хабарласча, пістің аннаңар кӧр полар, оңдай пар. Пу «Хакас чирі» газетіне хайда табарға? А «Хабар» не, «Хакас чирі» тіпчем. Ну, хакасчирі.ру, латиницанаң ниме дее кирек. Ну, ВКонтакте паза Фейсбукта ӱнетін нимелер пар. Страница «Хабар» газетасына чағырылған, анда табыларға чарир. Ну, паза минің аккаунтым просто. Сибдей Том, алай сілтеме. Ну, пістің сайтта пілчезер, «Вести», анда пістің хабарлар сығарылчалар, передачалар пістің кӧзіділер, сізді сыхпасчаларыңар даа, тур хомзынарға идӧк чарабас, кӧр полбинча, сізді сана даа, сынап та интернет пастыра оңдай пар, ол киректі тӱзедіп аларға. Исчем сірерні, изеннер. Истіпчем сірерні, изеннер. Ирина Конышева, Ирина. Герман Танбаевха сурығ, тігі, алыптығ нымах, пу кӧп пазылғанда, пістің пӱӱнгі кізілер аны мағат, тігі ниме, Тулчинов, Улуғбашев нимелер, пасха даа хайҷылар сағам аны сығарҷаң ползар, уғаа чахсы полар. Интернет паза. Ну, анзы пілдістіг, сен, ага, истіп алар, нимес, чон оңдайын сизінзін, пілзін, че олар кибіс, сағам пістің ГТРК-да пар авторлар, я, институт, тіл институт, я, я, тіл, ниме, килчеткенсі. Анда парлар сізде, че анзын чарыдып аларға кирек, анзын олар постарына сығар, я, сығар олар даа, сығар полбастар. Піди технологтарны истіп алза, чахсы, я, полҷых. Вот, аннаңар, арғыстар, тузы-устазы пістің табырах парды, чоғыл саң чох. Сизінчезер, пілчезер, хайдағ кӧп, хайдағ кӧп оңдай пирчеттер піске интернет. Алзыңар, хайди Сергей Александрович, кіріңер, ӱгреніңер, чоох алзыңар, талазыңар, пір чӧпке киліңер, хакас тілін ӧңнендіріңер. Мына, аарлығ кӧрігҷілер, пістің тузығыс тоозылча, аннаң чоохтар паза тоғасханҷа. Алғыс ползын прайзыңарға.